تاكسي وتوالف. حول حول الجامعة. كيف حالك؟ في مكيف عندك؟ ما شاء الله. والله اليوم حار، ها؟ حار اليوم. جدا. حتى هذا هو بس الصباح. اي اي. عجيب. كيف عاد الظهر؟ اوه، سبحان الله. نحن في هذه السنة ما نسافر. يا الله. فعلينا ان نتحمل حرارة المدينة. الحمد لله. من وين الاخ؟ انا الشيشاني. اهلا وسهلا. حياك الله. انا لازم اتزوج من الشيشان. لا، لا نزوج. ليه؟ كذا. للغرباء لا نزوج. لماذا؟ هكذا. هل انت تزوجون هنا من الغرباء؟ والله ما فيها شيء، عادي. والله مو عادي، عندنا ليس عادي. نزوج بيننا، بين شعبنا، عشان اللغة والعادات. فهمت؟ بس ضيع شو خوشة نوتشي ولا لا شي بوخ.